नमस्कार। साहित्य अकादमी द्वारा वेबलाइन साहित्य श्रृंखला के अंतर्गत आयोजित साहित्य मंच कार्यक्रम के अंतर्गत ये आदिवासी कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया है, जिसमें मिसिंग आदिवासी समुदाय के चार कवि हमारे बीच मौजूद हैं, जो अपनी कविताएं मिसिंग में सुनाएंगे। मित्रों, साहित्य अकादमी के द्वारा आदिवासी भाषाओं के संवर्धन के लिए लगातार निरंतर कई दशकों से काम किया जाता रहा है। अकादमी विभिन्न भागों में आदिवासी लेखकों के सम्मेलनों का आयोजन करती रही है, जिसमें हमने एक भाषा को लेकर के कार्यक्रम तो आयोजित किए ही हैं, बहुत सारी भाषाओं को लेकर के भी, बहुत सारे आदिवासी समुदायों को लेकर के भी कार्यक्रमों के आयोजन किए हैं। इसके अलावा अकादमी अपने जो पुरस्कार योजना है, उसमें इस तरह की भाषाओं को शामिल करती है। भाषा सम्मान नामक एक पुरस्कार प्रदान किया जाता है। आपको बता दूं कि 2010 में मिसिंग भाषा के लिए अकादमी द्वारा प्रोफेसर टाबूराम टाइड को पुरस्कृत किया गया था। और इस तरह से अकादमी आदिवासी भाषाओं के संवर्धन के लिए लगातार काम कर रही है। अकादमी के दो आदिवासी भाषाओं को लेकर के और वाचिक भाषाओं को लेकर के दो केंद्र हैं, जो एक तो अगरतला में काम कर रहा है और एक दिल्ली में काम कर रहा है, जिन केंद्रों के माध्यम से आदिवासी भाषाओं के साहित्य को अंग्रेजी और हिंदी में अनूदित करके भी प्रकाशित करने का काम अकादमी कर रही है और उसके बाद दूसरी अन्य भाषाओं में भी उसे लाने का प्रयत्न हम लोग कर रहे हैं। तो आज के इस कवि सम्मेलन की हम शुरुआत करते हैं। हमारे बीच चार कवि मौजूद हैं, श्री जयंत कामान जी, श्री जितेन पायेंग जी, श्री कालीनाथ पांगिंग जी और श्रीमती तुलादई टाइड जी। तो मैं कार्यक्रम की शुरुआत कर रहा हूँ श्री जयंत कामान जी से, जो कवि, कथाकार एवं संपादक हैं। आप असमिया भाषा में भी लिखते हैं। आपके सहायक संपादन में मिसिंग भाषा का एक बहुत ही बृहद शब्दकोश प्रकाशित हुआ था। आपके संपादन में मिसिंग गीतों और लोक कथाओं का संकलन भी प्रकाशित हुआ है। आप मिडिल स्कूल में सहायक शिक्षक के पद पर कार्यरत हैं। तो अपने कविता के साथ उपस्थित हैं श्री जयंत कामान जी। Takamém kumrík sudung, ngo sidoso bani baun komo tumam koe, takam rengamé ayo ko tadgela ainam aimangko ngolum lubiya konnam lubiala, okno kuntuludeng. Ngok po:pong alnam mé:tomdé, longé kídídém lékoda pa:ya:kumílo. Ngok mé:tom, Joyonto Kaman. Lékoda pa:ya:kumílo adona, édé longé kídídém. Lékoda pa:ya:kumílo. Léko léko mé:pa:la aipé asinang odak. Dunggu daggu mapaila, méngak sula du:do atéro:ngé, longé kídídém lékoda pa:líng langkuda. Pobuk pogo giyur sutagai, hukum kumri sasike alagém meggappé sebgabla. Koman dígman iman tagai, silot potin gaggabla. Budan kamané potolodém, busa busa sula adon lédulo, dugman so:man idungai. Omta omrala omri alukte, kirung amurém pongkabai mangai. Sendel bunta ngopei do:lung pomniko gebatla gete dungai po:gopé mepak kola. Ém gégab sunané kamangai ngolukké íggalone suit. Tong ésarém togab sunané kamangai ngolukké négéné sapie. Silo mélo gomangém lubiyémlo bulu ludak. Édé bulu ba léke do:ying. Mé:pa yémlo aipé asinang odak government dekka sila du:do. Dí:ng a:né ke kondo batkup batlabla aipé gígo:tungai. Ro:kom ta sipé darobla ansi:né ésarlo dungai. Ménggo ménggol mé:pa:dak díkin yumé oradok orok pok dídém. Lak aludak kusilo po:lo lo:lad ka:bekla albur kap gunamdém. Longé kídídém léko pa:ya:kumílo, amro ara:do koyubdém, pettang mankapé gege, maduk mitpanla, lasor lebila, sagriop, maling mala yubnamdém, aipé asin. Mapa, mapa kílo asin sé réngat réngalla kabla dudak, longo kudém lékoda palangkula. Longo kudém lékoda payé kumílo. Longo kudém lékoda payé kumílo. Lékoda payé kumílo. Ngok lékon poripénam tomdok aminém Nitom ko moludung silo. Nitom ko moludung silo, oi nitom ko. Singgi tagat appun pé luna apít batlenla moludung nitom ko, oi nitom ko. Pébuk péren popír pé légang yumé somando garu sula gegela moludung nitom ko, oi nitom ko. Nitom ko moludung lo, oi nitom ko. Kombok dong kolodo takko tayum pé gokla duna, soyong pakpam linggung pé jala jala silo nitom ko, nitom ko. Ilko ukka pé inggo yénggol dunggela, ménamo yason ma padong asil dumogel. Nitom ko moludung ko, oi nitom ko, oi nitom ko. Ngok laddapé poripénam matomdé Sílung gompod. Kono tonangkola papum taria sorsula nané ké aki lok batlenla ko ojipé idolokké ané abu ayangém. Ugyum lo pala sisa suto, agomém mangkin suto, kabeknam takamém kangkin suto. Gompiré pirlenla gombuk ko buglen kang, gombuk ko buglenla agom suto. Moluk nappa lo gombugé gomuk gompiré kapé buglen kang. Ngolu kinsuma, sin idé rurupla tadbeknam gomugém mépangai suto kuma. Turnané bélam ko gompiré bimílo, gompiré narané among ko bimílo. Kapila pirgom surun gompiré, kapila boktum surun gombugé. Ngok eucalyptus ísíngé domír kíddíko oiyé. Ngok iyé alolokké gompiré buglenyé, gombugé buglenyé, buglen kíla duyé. Silo ngom posomodung tatkímanam gompiré, tatkímanam gombugé. Pongmo kané nogin porom, royumapé tutum. Ngom odolo boi simado konam ko, édílo sin simayé ngom. Gompiré silo mimagé, gombugé domír míríyé, gombugé kinam anggela, molamang ko soyarlo. Aki sé patleng gílengé. Ayang sadung, toruk matei, ngom alak ko kontum tei. Manggom, tato yayo ké pasagla, ambín dun ko piddito, kangga manggadu. Ako sinnangka, urom apin bimala, kéno tílíla dumílo, nolukké gompir gom labam, ngolum mitpan modumílo. Édé, ambín dun ko piddidung, gompiré silo, sisuné sílung gompodé, koiyangé, nokyangé, gombuglo buglendung, tayumé, tayumé, donggum asaré lédílo, lobo pololok, odolo, gompiré pirlen teikuka, gombugé buglen teikuka. Gínmur sarém pala, kombong pololok némíng ísípé, gezik gezik pé, néi néngan ngansa mola, lékoda agzar motei kuka, lékoda agzar motei kuka. Saréng ma, matom bé unde, édébong, tarma, kumdung. नमस्कार। धन्यवाद जयंत जी। और मित्रों, अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा श्री जितेन पायेंग जी को, जो कवि एवं संपादक हैं। आप भी असमिया में भी लिखते हैं। असमिया में आपके दो कविता संग्रह तथा मिसिंग में एक कविता संग्रह प्रकाशित हैं। मिसिंग की अगम अमली नामक मासिक साहित्यिक पत्रिका के आप संपादक हैं तथा संप्रति गुवाहाटी हाई कोर्ट में वकालत कर रहे हैं। श्री जितेन पायेंग जी अपनी कविताओं के साथ। Dhonnobad, sir. Dhonnobad. Kumrík sudung. Ngok popongar matomdok amin, Ligaso gílang achona. Síyingké Ligaso gílang achona. Lékokko doman temanko dolapé. Obonori kongkola doyingko sit lamtéko gemuloi pae adi unti émnam léke dolungko. Obuk iskul kamanggom, kinam kasuko migom okumko kamanggom, sok taniyé mitpan mang, Ali Aye Lígalo, doman téuman ko donamko, lékopé maksong sonamko, mékolan ito sonamko. Gíkílang ajona, gíkídan nang. Ngok lo:binam lamtédém asi narabo jégomna gílang, lamtém gímur supéké. Ansulang ajona, Obonori anédém ollungki kodoném, ané ru:yilo susané ansi nésadé nom sarík suyé. Asin angkéng jinggo supéké. Ampila lípodok yedluk sunamdém yedbom nang. Tukkudok pélluk sunamdém gabom nang, yebu sakra apéké, lugé lupéngém lupéké. Ajona lékoda lo:bidung. Nok gídung émna kinmanggom, Obonori angkédo takaré puksula du:yépé. Nok kabomdé lotung turgodé. Obonori kongkola gílang ajona, ésar sutkap lígnam yumra lamtédok, do:lung ménjék gonta bínamdé, tukku tayolok kamponé po:lodé, nom lamtém léngkan na gíboyé. Ansulang, yapa piro sumapé, dagdíla yumrang gímapé, arík danguriang papéké. Yumra lamtédém gíngammílo ajona, opíné manéko ka:payé. Gumrak gumrak dumdum dínamko. Jayar jayar ni:tom monamko, tatsut tatlutla tatpayé, ajoko gíngammílo, po:lo lolatdo ka:payé, rém rémpé karé ukumém. Mé:mur suyok ajona, édarbo ngok do:lungé, édarbo. Sinké légaso gílang ajona, gíkídan nang. Ombe takuk annélok, eg adinko kébopé, mang olung oyingki, porok adinko kébipé, taléng ékamlok kunang apinko, mémíla katnam po:ro apongko, tosak dan namé bipé, mé:dír airém mitpanna, lékongma lékok apíngé, doman téuman ko dolapé, doman téuman ko dolapé. Akon matomdok amin, Nom aipé mé:língé. Nom aipé mé:lídé, yumé tamar takardo, yumé do:mír takar bojetíla gídak aso asopé. Tola topula manok amit oréngém, anna anpula manok ayang asiném. Nok dumsígé, nok migmo, nok arainé yakan dumídé, okodo no kangkan boman. No miksala ka:mílo dobre mukkapé batla pédong dopitpé pitdak. Po:lo lolat, po:loké lolatdé taléng appunpé pundak ngok angkébok sanné nésindé géjitla jarsadak. No koyemla yirmílo ngok asinbo tutokko badak yumdé gaidok dalat pun pétna asin Obonori anélok bitpétné asidésin dutétla kamot sudak nok yírgodém. Ajona sékon aipé mé:líman, sékar mé:líman. Yumék kamo kamom pésomapé puit mudgonko kídídé, rugu moko aríkdok, tongi okum pisodé, Obonori anélok, ajon ollung kungkodé, anying kaman yumdéng airok, oapén do:nyidé, okodé nom aipé mé:líman. Nom aipé mé:língé yumé do:mír takarpé, bojetíla gídak aso asopé. Oiya, no aipé mamanggom, barsalai ka:ngtítéi, no barsala ka:mílo, ngok asinbok patuarikdé, kombong po:lolok jojok appundé, pundí manggom punsayé, pundí manggom punsayé. Akon matom koda andéngoné mé:dír. Rami jami dopidé tatsut tatlut kabané kapiné komoné yumé akon pépuko jangala mé:dír mésonga. Siyumké yumésé mé:dír adutlok yokné po:lo loladé kama. Miksi anéko bitképé ajona. Modon do:mírté unjérdung takaré, géné takaré, kammo méddung takar loladém, miksi rabuné siyumké yuméso, ngonom kébipé ajona, mé:dír asinbok, mé:dír gíyapaknam doyingém, pédong dopidém, pédong dopidpé pidyépé, mé:dír ésarpé saryépé, ajona, saga gíla du:nam sé, miksi anépé, bidyépé. Sé, éddakbong. धन्यवाद जितेन जी। और अब मैं आमंत्रित कर रहा हूँ श्री कालीनाथ पांगिंग जी को। कालीनाथ पांगिंग जी प्रतिष्ठित कवि, कथाकार एवं निबंधकार हैं। विभिन्न विधाओं में आपकी 10 पुस्तकें प्रकाशित हैं, जिनमें दो कविता संग्रह हैं। मिसिंग लिपि के इतिहास पर भी आपकी एक पुस्तक प्रकाशित है। आप मिसिंग साहित्य सभा के सचिव और महासचिव के रूप में काम कर चुके हैं और संप्रति राजकीय सेवा में हैं संलग्न। तो श्री कालीनाथ पांगिंग जी अपनी कविताओं के साथ। Namaskar. Ngo appíng nolukké kumgésupongdung. Sé Sahitya Akademiké Mising métom ponam ager tarungso ngo métomko popé émdung. Ngo popong ponam métomdé Okopén. Okopén. Yayoké galédok lénin gakkébdé lékédo Éngaré nambudungai. Míbu mimad kéla Abutunturungké tamík tapaddo ingé lensudungai. Tatoké ésunam merpung dumerdé tolo angkír arié nambudungai. Díni nitomé abé abangé tangaksudopé ngomlendungai. Babu kolé Polog lédu dannamdé Diu digin adiém lubisudungai. Porag Amrag Lígang léléné ríkparígélo lensudungai. Nanéké egedo babuké goníndo among aruko nammamílo. Okopén sé ínné adisém. Ayu kisané aríkko kamamílo. Ngok lédíké métomdé akorko popé émdung. Dogaminé o ngok Obonori, no bidla dulang. O ngok Obonori, no bidla dulang, ngo gangkangmo poso. Jiring jiringpé agínpé, ngo mépola dupé, sulli lo matbutsun among omma. Nok gomugdém itoma, oin itoma. Siyaddé pagsongé, gumrag pagsongé. Ojing komjinglokké tatsasunam. No tomayo. No tomayo. Uru seredém mélasuyo. Jetak kutagdémsin no berkusuyo. No bidlang o dulang, jiring jiringpé agínpé. Ngo mépola dupé, ímílok basa suné, asi ommapé. No magoyo. No magoyo. Pétukariye tunggéngko oríné gulidém. Sormonké ngatétko sulli seredém. Jommangé ansé séla opé pelíng língkodém. Magoyo no. Ané ragodok yongmunné nitom gomugdém. Kerengere tinnam yumnéng pígodém. Adilé dulo yongmunné anu yamengké ígi gomugdém. No bidlang o dute. Jiring jiringpé agínpé. Ngo mépola dupé. Manyíng mala turné ngomlo. Tani omma. Aipé ménamam nogéngké lokinto. Turla malamamsin nokké lokin pato. Kopagyo no ngok sulli okumdém data damala kornam lekor lépodém. Édí ngok mélo silo yampodé. Gamig pinbug kéblígla mébomna manidé. Gamig pinbug kéblígla mébomna manidé. Abako si ngo popé émdung. Odokké métomdok aminé Mépo Kídísém Olang Amílo. Hindipé lumílo: Anand ko agar pal sakta. Kítu. Mépo kídísém olang amílo. Yéngné égém ongkam arpé, égum aralo, tumdan géla upai, dorní dorong korla kopé. Polo píkéng píkénglo oyapé, dorngo dorying ko mépo aoém. Mépo ao kídídé duggol duyapé, mépo kumdalo kétík kétkulo. Médír adom aodok sogab sogabla. Jarpai lagbom jarkampé ansaya séla. Médír kídídé kasu kasula dugayapé. Moté térépé. Médírlo sékai kabban banmílo. Bím sin orsuyai wegsogdok apirko. Yiryum yiryumsula orsasuyapé. Médír píngkogído. Mapo amlíko. Mapo kídísém olayé mílo arope. Yéngné égém ong kamarpé. Urea, vitamin yonnu yonnusula. Ponyok bila kosapai. Dorta dopé. Olayé mílo arope maposém. Bilaiti ek ong kamarpé. Jula duyapé taban banna ngok Madur maso kumdasé. Éngéma apíngé ko kumsa surungku sa éngéma. बहुत बहुत धन्यवाद कालीनाथ पांगिंग जी। अब मैं आमंत्रित कर रहा हूँ श्रीमती तुला देई पाये टाइर जी को। आप एक प्रतिष्ठित लेखिका हैं। कविता, कहानी, निबंध आदि विधाओं में आपकी छह पुस्तकें प्रकाशित हैं। तो आप सुनिए कविताएं तुला देई टाइर जी से। Namaskar. Appíngém kumpasudung. Ngo métom baniko pokom namadung. Ngok métom sok aminé Yamangké gerjukdé. Dolulula dungkodo kikiri kokol kongmínné donam asi éné arda tudana yamabí. Tunggang tupok rísing kokdang maram madung ager gerdung. Nésék lebíng bílíksula oje otíng omangém. Guni arík rígado kasi kolíksuldung amro guni amé. Délu lula gídung ríkbo gíkampé. Yígo yíngné gíbola élu rabatula. Guni amé géom géom. Kasi kolíksuldune arík do. Angkélokné tébí télok asido pérum rumdung mérang. Tapum tari rengpum sudung, pésuk pésukpé akangé. Péttang akangé tuli tusangé. Pimut piluk bogrado. Pébe péttang dungkokodo. Agin pui. Somko sompa ísíng siludé. Somko sompa ísíng siludé, símír sísong símangé. Luyom luyomné símang sísong ai. Angkélokné asido yamangké am agakdo. Ngosong ongoké paksongé. Élu rabadulung asido. Takom tariké bereber kur maksongé. Ketok donyi ríngnam gídído, bomje írang yamangké gerjugé. Ato ayo yíngné yígo, pékidé yamangké alaklo. Tunggang tupok, porog ek, mosídé, arda tudana yamangké gerjugé. Ngok akon, moto makota popon. Balisorpé gílang ajona. Métom doga miné. Balisorpé gílang ajona. No kangkípé langa. Obonori sulli kéréngém. Ponepe yat asi siyadém. No kangkípé langa. Gagori nok kagori jinnamém. Balisorpé gímíloi kabi yépé. Ngolum pumi asi biggan podém. Kagori jinkampé jinna dungkosém. Obonori ruidoi payípé nolum. Ngoluk dolu dém cín sulli kéréng do. No mitpan suye kum talangku, kanoi jongkiké dolu dém. Édém mara matala gímanggom, Balisorpé gílangka ajona, lékko kogom. Béjéko dobola manggom namsingkoi dobopé. Talíng ékam lok bennam urangar manggom, lumbak apinkoi dobopé. Dobola manggom ményi mapé. Sulli kéré sok néngan ngantokumabong. Ajonno gímíloi kabe yépé, acin sok néngan. Asinang odanna goglíkdung nom. Sulli kéré sok yirman soman lotuso. Anceko selai, métom nitomki. Sulli kéréng ané ruiso. Kokoroli pettabí soggí dudagai. Asinang osu oyukpé odakku. Bígom soggí yirman soman dagai. Supakgom ngoluk asince soggí gíjikla dung. Dukker kerka mínsula, kolla bati kolla dododém. Émpeinong gupariye ajona. Donga sílung katokumabo, radum taiyogom katokumabo. Asi sipung patang lerégom katokumabo, ongo tatík okang sompé. Émdaggom no gímílo yekdin koi dobopé, yagra eklok yaktakko ajona. Ni:tom motom mo:nané koi dora sulai. Bali sordém kindaklang ajona. Édémíyém ngolu sulli kéréng émdon. Émpilai nom goglíktung yirman so:manko modopé. Akoda popém na modung. Bírdug mímbír, mímbíré. Lígang bí ngokké dumsígé, Lígang bí ngokké réngam turténgé. Lígang bí ngokké dírbí bírténgé. Silo bí mímbíré bírdung, bírdug mímbíré. Nanéké lottaso gejík gejík gé singgi gipuné tagad appunpé. Nok amír adinno appun bírdung, nok bírdug mingmolo unduk appuné. Abo Taniké omméké alag lagangé, amli pidbug pidgodé silokké longéso. Lígang bí ngokké réngam dumsígé, Lígang bí ngokké réngam turténgé, Lígang bí ngokké dírbí bírténgé. Silo bí mímbíré bírdung, bírdug mímbíré. Arík aríklo Lígang lígdung podum dumla. Do:lung do:lunglo írang íra:lo. Gumrag ragdung, so:man mandung, dumdum bedung domír mírpé. Maksong so:dung yari yarpé. Do:nyi bílang Po:lo bí bumtogla ka:dung. Ommékélang aoké lagang lagang. Amli lígod Lígang longéso. Íroyém dung turténg turlamlo aila ludokpé. Pédong ésar asi among appínga. Mé:podung yirdung so:mandung. Lígang bí ngokké réngam dumsígé, Lígang bí ngokké réngam turténgé, Lígang bí ngokké réngam dírbé. Lígangoi Líganga, atíla du:langka. Nanéké lottasém, gené ingém, gejík geropé gelík molangka. Mé:po ménganém pijjer bilangka. Bírdug bírduglo, Lígang Líga:lo, ampor pormolang, purang rémolang. Dírbí bírmolang, Mising réngamém. Amrag ragmolang, Po:rag tímolang. Lígang bí ngokké réngam dumsígé, Lígang bí ngokké réngam turténgé, Lígang bí ngokké dírbí bírténgé. Sa, éddo bí ngokké kum. धन्यवाद तुलादई जी। मित्रों, इसी के साथ मैं अपने सभी आमंत्रित प्रतिभागी मिसिंग कवियों का आभार प्रकट करना चाहूँगा अकादमी की तरफ से। उन्होंने इस कार्यक्रम में उपस्थित होकर बहुत ही सुंदर कविताएं सुनाईं। आप सब हमारे साथ इसी तरह बने रहें और अकादमी के जो और भी अन्य कार्यक्रम विभिन्न भाषाओं में हो रहे हैं और इस आदिवासी कविता की श्रृंखला में और जो हमारे ऑनलाइन कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाएंगे, उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे यूट्यूब पर, फेसबुक पर हमारे कार्यक्रमों को देखते रहें। इसी आशा के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।